فصل, ken fatanpance, يعفى, i wo yahene, عن يسير الدم, horen bo tugunanenga. Aywa, hore be gabe ga he, مطلقا, ya ga be su maxa. A ni na do a, سواء كان دم حيض, a ɲa hidisu hore wa, أو نفاس, walma xaraxa hore wa, أو ميتة, walma jiba hore. رآه, a ra wari sawa, في الصلاة, sallindi, أو خارجها, walma sallin sellanga. Muradu ni na ɲi anta salleri. من جسده, a ra wari hatenga sawa, أو غيره, walma hatentana, yarame, walma ho dambe. ويسير القيح, wo yahene xana hore, mote tugunin maxa. والصديد, a ro mote no hore ɲaxamente meri. Ken واليسير, a ti ho tugunane ke, yahenga wo ɲana ho tugunane be maxa, ken ni ma ho ayi دون الدرهم, kenga wo dirhami ŋure. Ken wara ganta dirhami baka. والمراد, muradu ŋan himbe, muradu ni بالدرهم البغلي. Muradu ni dirhamil bagli ɲe. Awa, har xoren dirhami. أي, ken ga wureni الدائرة, ken kori ay. التي, kori be, تكون, ken ga wo ɲana بباطن الذراع, sogo ɲen noxondi, من البغل, gilli har xorenga. وعن أثر الدمل, wo yahene humunen battenga. Humunen batte, wo yahene ken xari. إذا لم ينك, i ga ma a butu. Na boli na muten buguni. أي, ken wureni لم يعصر, i ga ma boli na muten buguni. Mais keta i ga na boli na muten buguni, yahen ta ɲanari. وعن أثر, وعن دم البراغيث, wo yahene kin honun ka horenga. وطين المطر, a ro kandore. وإن كانت العذرة فيه, hari ɲaxamintere ɲa ga nari. Yahe ɲanari. إلا أن تكون النجاسة, ma sobe ga na ɲa غالبة, ken ɲa gan kaba. Na sobe ɲa gan kaba dinanta dorenga, yahen ta ɲana kende. أو يكون لها عين, walma jati ga na ɲa sobe nda, قائمة, ken siginde gani. Muradu ni soben bayi dura. Nanda ɲaxaminte ni kempe, soben bayi dura, ɲaxaminte hohohe. An ɲi man diga warari, ken ga yanke nan wajibi. Wala, insha Allah, arna fam o siringin wara su kamantenga. Arno raga dema, arno gimen sawabay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.